Được cùng học lời Chúa với Hội Thánh. Ki la tarưp nâi la sễq cứq pai bán sũan toâq dũ náq máh con acái Yiang há, hái tễ dũ vil, hái khoiq toâq tâng ntốq nâi tam hè hơn há. Ki hái cũng ỡn học tu tiết tiên dịch bệnh, ki ma Yiang ca bán cớp curiaq hái, yỗn hái têq toâq la hái rôm rien tâng poang tarưp nâi. Bạn ki sa-ỡn Yiang tễ ŏ́c nâi. Ki tâng poang tarưp nâi há, hái khoiq sâng chơ ki án ca pra yau. Hái khoiq sâng chơ án ca pra yau khoiq la ruai tễ leh parnai Yiang ỡt tâng saráq Yang pún 1 rana 1 toâq rana 12. Ki parnai Yiang atỡng hái raloaih lứq, cớp la câu gốc án tâng Luca pún 2 rana 14. Nâi la câu gốc ma khoiq cũai tư niệm tỗp sa-âm hái cóq ễ loah, hái parỗm la rien, hái parỗm chanchớm tễ leh parnai Yiang tâng la cumo bar ngin bar lám bar chít muoi nâi. Ki án ki há, puai tễ la rana án ki la ien khễ tâng cutễq. Ki tâng poang tarưp nâi cứq cũng yoc ễ rien parnơi cớp tỗp sa-âm Yiang ki la ien khễ tâng cutễq. Sáng hôm nay tôi sẽ tiếp tục cùng học với Hội Thánh với đề tài bình an dưới đất, nương trên phân đoạn Kinh Thánh Giăng đoạn 1, từ câu 1 đến câu 12 và câu gốc trong Luca đoạn 2 câu 14. Ki sễq thưa nheq tữh máh con acái Yiang há, ki hái tamoong tâng cốc cutễq nâi, ki hái bữn bar ramứh há, án kơ gia raloaih lứq. Muoi la ŏ́c poang cớp ŏ́c canám há, ŏ́c poang cớp ŏ́c canám. La hái hữm dựa con acái Yiang, tễ la cũai tâng dỡi nâi cũng án bữn muoi ŏ́c kơ gia. Ngkíq ki ma hái hữm há, puai tễ la ngê tamoong hái cũai sa-âm Yiang, cớp ngê tamoong cũai tâng dỡi nâi la bữn ŏ́c mpha há. Cũai tâng dỡi nâi ki noau chanchớm pai la ŏ́c ien khễ. Cũai tâng dỡi nâi noau pai ŏ́c ien khễ ki la bo tỡ bữn ŏ́c a-ĩ tacóh nâi. Cũai tâng dỡi nâi noau pai ŏ́c ien khễ ki la bo ca noau bữn ŏ́c bán sũan tâng dống sũ. Moâm ki ễn la tâng la dống sũ alới, tỡ bữn muoi vấn đề ntrớu toâq, tỡ bữn muoi ramứh túh coat ntrớu toâq tâng dống sũ alới. Ki cũai tâng dỡi nâi noau pai la ŏ́c bán sũan, ŏ́c ien khễ. Cũai tâng dỡi nâi ễn ki, moâm ki ễn noau pai. Cũai tâng dỡi nâi ki noau pai la yoc táq ranáq o há, yoc táq ranáq o. Táq sữi ranáq o. Làm lành lánh dữ, ki cũai Yuan noau pai ngkíq, hái pai noau táq sữi ranáq o. Ki la noau sẽ bữn ŏ́c ien khễ. Ki ma ễn cứq pai adớh ki hái bữn bar, hái la cũai sa-âm ki hái tamoong puai muoi tiêu chuẩn canŏ́h ễn. Ki ễn ki ŏ́c ien khễ há. Cũai tâng dỡi nâi noau pai bo ki la noau bữn ŏ́c bán sũan ien khễ, ki la noau ien khễ. Ki ma hái cũai sa-âm bo léq hái bữn ŏ́c ien khễ há? Người ở đời này thì người ta nói bình an là khi thuận buồm xuôi gió, không có bệnh tật. Nhưng đối với con cái của Chúa, bình an là khi nào? Và điều thứ nhất chúng ta cùng học trong buổi sáng ngày hôm nay, bình an là khi chúng ta được làm con cái của Đức Chúa Trời. Ŏ́c muoi hái rien tâng poang tarưp nâi. Ien khễ bo léq? Ien khễ la bo hái cỡt con acái Yiang. Ien khễ la bo hái cỡt con acái Yiang. Ki hái ruai tâng tâm saráq há. Parnai Yiang tễ dâu lứq tâng tâm saráq, tâng saráq Tễ Dâu, atỡng hái raloaih lứq la cũai hái la Yiang Sursĩ tễng. Cũai hái la Yiang Sursĩ tễng. Cớp la hái tamoong cớp Yiang Sursĩ, Yiang Sursĩ la Mpoaq hái. Án ca tễng hái la Mpoaq hái. Ki ma tữ ŏ́c lôih mut tâng cốc cutễq nâi, tữ ŏ́c lôih mut tâng cốc cutễq nâi, ki hái cỡt la cũai tỡ bữn tamứng noâng parnai Yiang. Hái cỡt la yơng chíq tễ Yiang há. Hái cỡt la mơnă cũai ma khoiq la cuchĩt tâng ŏ́c lôih. Hái nhêng tâng la saráq Ê-phê-sô pún 2 rana 1 toâq rana 3. Ê-phê-sô pún 2 rana 1 toâq rana 3. Cứq sễq ruai parnai Yuan tâng ntốq nâi. Còn anh em đã chết vì lầm lỗi và tội ác mình, đều là những sự anh em xưa đã học đòi theo thói quen đời này, vâng phục vua cầm quyền chốn không trung, tức là thần đương hành động trong các con bạn nghịch. Chúng ta hết thảy đều ở trong số ấy. Trước kia sống theo tư dục xác thịt mình, làm trọn các sự ham mến của xác thịt và ý tưởng chúng ta. Tự nhiên chúng ta làm con của sự thịnh nộ. Ki tâng nâi, tâng Ê-phê-sô nâi, atỡng yỗn hái raloaih lứq ki hái cuchĩt tian tễ ŏ́c lôih lơi hái. Ma ŏ́c lôih lơi hái ki la nŏ́q? Parnai Yiang pai tâng ntốq nâi, ŏ́c lôih lơi hái ki la hái tỡ bữn tamứng parnai Yiang. Nhêng tâng Ê-phê-sô pún 2 rana 2. Tâng ntốq nâi, hái cuchĩt tian ŏ́c lôih hái ki la hái tỡ bữn tamứng parnai Yiang. Tỡ bữn tamứng parnai Yiang. Parnai Yiang pai tâng ntốq nâi, ha. Parnai Yiang pai tâng pún 2 nâi, tữm pai raloaih la hái tỡ bữn tamứng parnai Yiang la ŏ́c lôih. Ki ma tâng ntốq nâi án tâng la hái tamứng parnai puo, puo ca ndỡm cốc cutễq nâi. Hái bữn lôih la tian hái tamứng parnai puo ca ndỡm tâng cốc cutễq nâi. Ki hữm raloaih lứq tễ ŏ́c nâi. Adam cớp Ê-va tễ nhũang, alới la tỡ bữn tamứng parnai Yiang, ha. Yiang pai la chỗi cha. Yiang pai la chỗi cha palâi ki. Ki ma nŏ́q hái hữm, alới táq clai la, alới cha. Yiang pai la tỡ têq cha, ha. O lứq la chỗi pỡq chu ki, ma alới cha. Ki tian tễ muoi ramứh alới tỡ bữn tamứng parnai Yiang riang ki. I sâuq la ŏ́c lôih khoiq toâq tâng cốc cutễq nâi. Ma nŏ́q hái dáng. Parnai Yiang ễ atỡng yỗn hái dáng raloaih lứq la Yiang Sursĩ la Yiang tanoang o. Yiang la tỡ têq noap ŏ́c lôih, ha. Tâng Yiang la tanoang o, ha. Samoât riang ŏ́c poang tỡ têq carchốc cớp ŏ́c canám. Cũai lôih la tỡ têq ỡt tâng muoi santrũ cớp cũai tanoang o. Ki Yiang Sursĩ hái la machớng ki tê, ha. Bo ca cũai hái ỡt parnơi cớp Yiang, hái bữn ŏ́c tanoang o cớp Yiang, ki hái bũi o cớp Yiang, hái ỡt ki, ki hái cỡt la ratoi cớp Yiang. Ki hái têq hái ỡt, bo hái tanoang, ha. Hái tanoang cớp Yiang, têq hái ỡt. Nhưng mà bo hái cỡt hái tỡ bữn tamứng noâng parnai Yiang, hái cỡt pỡq cooc chíq tễ ngê Yiang, ki hái tỡ têq noâng ratoi cớp Yiang. Cớp la manoaq cũai ma bữn ŏ́c lôih, ki raviei cũai ki cóq cuchĩt. Ki la kia yỗn cũai ca bữn ŏ́c lôih. Samoât tâng parnai Yiang tâng Rô-ma pún 6 rana 23: Cóng kia tễ ŏ́c lôih ki la ŏ́c cuchĩt. Ŏ́c cuchĩt nâi la muoi ŏ́c ma Yiang Sursĩ dada ễ táq cũai. Ŏ́c cuchĩt nâi tỡ cỡn pai bữn lôih ki, chơ cuchĩt loâng, tỡ bữn, ha. In Adam cớp Ê-va ki bo alới bữn lôih alới tỡ bữn cuchĩt toâp. Ki ma ŏ́c lôih nâi, ha, ŏ́c lôih nâi ki la bữn ŏ́c cuchĩt, ma ŏ́c cuchĩt nâi ŏ́c cuchĩt tâng phân raviei. Cớp la ntun nâi, ha, toâq tangái parsốt, ki Yiang Sursĩ si apŏ́ng raviei cũai ki tâng pống sarloac. Ki la ŏ́c ma parnai Yiang pai yỗn hái la Yiang Sursĩ dada ễ táq ni cũai lôih la ngkíq, ha. Manoaq cũai ma bữn ŏ́c lôih ki ngkíq, ha. Moâm ki ễn tâng saráq Ê-phê-sô nâi nŏ́q parnai Yiang pai, ha. Chơ hái la hái tỡ bữn tamứng parnai Yiang riang ki, ki tâng Ê-phê-sô pai hái la, parnai Yuan, đã làm con bạn nghịch. Nghĩa là hái la con acái kẻ thù Yiang, ha. Con acái yiang sâuq. Con acái yiang sâuq. Hái tỡ bữn tamứng parnai Yiang, hái bữn ŏ́c lôih, ki có nghĩa hái la con acái yiang sâuq. Ma cứq dáng, ha, cứq chanchớm la nheq tữh hái, nhất là máh alới ca cũai cruang, ha, máh alới ca tễ nhũang tỡ yũah dáng Yiang, ki anhia kinh nghiệm hơn hái ŏ́c nâi. Hơn tễ hếq ca cũai póng, bữn án ca sinh loŏh tâng dống sũ khoiq sa-âm Yiang, ha. Ki tễ rai hái tamoong pưn yiang sâuq nŏ́q, hái cỡt con acái yiang sâuq nŏ́q hái hữm, ha. Hái tamoong tâng ŏ́c croŏq criat hâp nhĩn. Hái tỡ bữn bữn ŏ́c ien khễ, ha. Ngcŏh yiang táq. Ngcŏh yiang, tỡ tức la noâng ngcŏh, ngcŏh tức tỡ pĩeiq, ha. Ma lứq hái tức tỡ pĩeiq la hỡm tức. Chơ hái tức tỡ pĩeiq, chơ hái khlĩr, ha. Sampai hái dốq sang yiang cumuiq tâng dống. Cũai ca tỡ yũah sa-âm Yiang, ha. Cứq pai nâi la tễ rai. Sang yiang cumuiq tâng dống. Khân ma hái lơ, hái khlĩr muoi cumuiq léq, ha. Muoi ramứh cumuiq léq, khân hái lơ hái khlĩr án ca khoiq cuchĩt nhũang ki, ki nŏ́q hái hữm. Chĩn án ki toâp táq máh cũai tâng dống sũ hái. Chơ moâm ki ai nŏ́q hái hữm. Hái tamoong pưn yiang sâuq. Hái la ramứh cleo la con acái yiang sâuq. Ki ma hái ngcŏh lứq án. Ngcŏh trỗ, ngcŏh án táq. Ngcŏh lứq yiang sâuq táq. Pỡq chu nâi chu ki la bữn níc ŏ́c ngcŏh. Ki có nghĩa là bo hái ỡt, hái la con acái yiang sâuq, ki hái tỡ bữn bữn ŏ́c ien khễ. Hái cỡt riang táq sũl miet án, ha, táq sũl. Táq nâi ngcŏh, táq ki ngcŏh. Pỡq chu nâi la ngcŏh. Pỡq tâng arưih la ngcŏh. Ki ca hái tal sarứng tễ rai. Alới ca tỡ yũah sa-âm, ha, tal sarứng la ngcŏh, ca tai ca tao. Ca bữn táq. Ki la ŏ́c ma cũai hái ca, bo hái la cỡt la con acái yiang sâuq. Ki ma hái sa-ỡn Yiang, bo cũai hái la tamoong tâng ŏ́c túh coat ariang ki, cũai hái tamoong tâng ŏ́c crứ criat ariang ki. Ki Yiang Sursĩ án ayooq dũ náq hái. Án yỗn Yiang Yê-su sễng tâng cốc cutễq nâi dŏq dỗl tang yỗn hái tễ ŏ́c ma hái cóq roap ki. Ŏ́c ma hái cóq roap ki la nŏ́q? Ŏ́c ma Yiang Sursĩ dốq dŏq ễ táq hái, ki la ŏ́c ma cũai hái cóq roap. Ki ma hái sa-ỡn Yiang la na, yuaq Yiang ayooq hái. Yiang yỗn Yiang Yê-su sễng tâng cốc cutễq nâi dŏq cuchĩt tang yỗn ŏ́c lôih hái. Dŏq hái tỡ bữn noâng, hái tỡ bữn cần cóq chĩuq noâng ŏ́c ma Yiang Sursĩ dốq dŏq ễ táq hái ki. Ki ma hái yoc ễ bữn ŏ́c ki, ki hái cóq táq nŏ́q? Ki parnai Yiang tâng Yang 1:12, tâng ntốq nâi, Yang 1:12, atỡng hái raloaih lứq. Ki la ma cũai léq ca roap cớp sa-âm án, ki án yỗn cũai ki bữn chớc cỡt con acái Yiang Sursĩ. Yiang Yê-su khoiq pớh rana chơ, ki la Yiang Sursĩ pớh rana la yỗn Yiang Yê-su sễng tâng cốc cutễq nâi dŏq cuchĩt tang yỗn hái. Ki la rana ma Yiang Sursĩ pớh yỗn hái. Ki ma tâng tangái nâi, ŏ́c ma roap cớp tỡ bữn roap ŏ́c ki, ki la phân hái. Phân Yiang ki Yiang táq chơ. Ma phân hái, khân hái ma roap, hái roap nâi la nŏ́q? Hái ngin, hái roap nâi la nŏ́q? Có nghĩa là hái ngin hái la manoaq cũai lôih. Hái yáng moat Yiang la manoaq cũai lôih. Tiên la achúc achiac hái tỡ bữn tamứng parnai Yiang. Ta la tiên tễ nhũang, hái tỡ bữn tamứng parnai Yiang, hái tỡ bữn táq. Hái tỡ bữn táq puai parnai Yiang. Ki hái la cũai lôih. Ki nhũang lứq hái roap Yiang Yê-su Crĩt, dâu lứq la hái cóq dáng hái la cũai lôih. Khân manoaq cũai ma tỡ bữn dáng án la cũai lôih, ki chắc chắn là án sẽ tỡ bữn ngin lôih. Nhũang lứq yoc ễ ngin Yiang Yê-su Crĩt, yoc ễ ngin lôih, la án cóq dáng án la manoaq cũai lôih. Ki sanua cứq sacâm pai la hái bữn ŏ́c a-ĩ tâng tỗ. Hái pỡq chu bệnh viện. Hái pỡq chu bệnh viện, ki bác sĩ ễ palai yỗn hái. Bác sĩ ễ palai yỗn hái, ma hái tỡ bữn noap bác sĩ. Hái pai cứq nâi tỡ bữn ŏ́c a-ĩ, cứq tỡ bữn cần bác sĩ palai cứq. Ki lứq la ŏ́c a-ĩ hái tỡ têq bán. Ki ma khân hái dáng, hái toâq pỡ bác sĩ hái pai: Ơ bác sĩ ơi, cứq nâi la bữn ŏ́c a-ĩ. Cứq nâi la cũai a-ĩ. Sễq mới palai nứng cứq. Ki lứq la bác sĩ sẽ palai. Chơ hái lứq bán. Ki hái tâng tangái nâi la machớng tê, yáng moat Yiang, tâng ŏ́c lôih. Ki khân hái ma yoc ễ racláh tễ ŏ́c lôih, ki nhũang lứq la hái cóq dáng hái la manoaq cũai lôih. Hái dáng hái la manoaq cũai lôih. Moâm ki chơ, hái ngin sa-âm Yiang Yê-su Crĩt la Yiang ca khoiq dỗl tang yỗn hái máh ŏ́c lôih ki. Ki nŏ́q hái têq cỡt loah con acái Yiang Sursĩ. Hái têq píh chu loah cỡt con acái Yiang Sursĩ. Tuy hái tễ nhũang la con ca pai la hái cỡt ĩn pai la cũai rachíl loah cớp Yiang Sursĩ. Hái tamoong rachíl loah cớp Yiang Sursĩ, ngê hái tamoong hái chíl loah Yiang. Ki ma khân hái dáng ŏ́c ki la ŏ́c lôih, hái píh chu, hái ngin lôih loah cớp Yiang, ki Yiang lứq yỗn hái racláh tễ ŏ́c lôih. Moâm ki ễn na, parnai Yiang pai tâng ntốq nâi raloaih lứq la Yiang ngin hái la con acái Yiang loah. Yiang yỗn hái bữn chớc cỡt loah con acái Yiang Sursĩ. Cứq yoc ĩt muoi ŏ́c sacâm tâng la saráq Luca. Tâng saráq Luca atỡng hái tễ muoi ŏ́c nsũar, ki la manoaq con samiang hoat. Manoaq con samiang pỡq hoat ễ. Dâu lứq la án tamoong tâng dống sũ, bữn mpoaq bữn ai tamoong cớp án, la tamoong bũi o. Án yoc bữn ntrớu la mpoaq án yỗn án ki. Ki ma bữn muoi tangái án la tỡ ễq tamoong noâng pưn mpoaq án. Án tỡ ễq tamoong noâng tâng ŏ́c ma mpoaq án nhêng salĩq án. Án tỡ ễq mpoaq án nhêng salĩq án. Chơ án pỡq yơng ki. Ỡt chu yơng ki án chanchớm ki la ŏ́c bũi. Án chanchớm ki la ŏ́c bũi. Án talốc nheq máh ca mun chin, lơiq lơ, nguaiq cha táq clea. Án táq nheq máh ramứh ki, án chanchớm ki la ŏ́c bũi yỗn án, ŏ́c ien khễ yỗn án. Ki ma tỡ cỡn. Yuaq tiên práq ki tỡ bữn dững yỗn án ŏ́c ien khễ. Yớu bai ca án bữn ki tỡ bữn dững yỗn án ŏ́c ien khễ. Tiên práq ki nheq, yớu bai ca lơiq lơ cớp án la bo án bữn práq. Toâq khân nheq tiên práq ki, yớu bai la táh án. Ki la hái hữm cũai tâng dỡi nâi. Ki ma nơ, hái hữm mpoaq án ki nơ, tam án la cũai hoât, tam án la tỡ bữn tamứng parnai, ki ma tangái léq la mpoaq án crác chu ramáh, crác bán ramáh, crác con píh chu. Ki Yiang Sursĩ hái tâng tangái nâi la machớng ki tê. Tam hái la cũai lôih, hái tỡ bữn dáng Yiang, ki ma Yiang ma ỡt crác níc, Yiang ỡt crác níc hái, acoan hái têq píh chu loah cớp Yiang. Cớp bo hái píh chu loah cớp Yiang, ki nơ Yiang táq ễn hái, Yiang lứq táq yỗn hái têq cỡt loah con acái Yiang. Samoât riang cũai mpoaq ỡt tâng saráq Luca cũai sawar ki. Bo con án píh chu, con án sễq la táq sũl sâng, con án sễq táq sũl sâng. Ki ma nơ, hái hữm con án sễq táq sũl sâng, ki ma mpoaq án arô máh cũai sũl, yỗn án sớp loah sambễt nơ, án sớp loah quần au o, án sớp loah dép o. Nghĩa la mpoaq án la yỗn án têq cỡt loah manoaq cũai sốt ỡt tâng dống, tỡ cỡn manoaq cũai sũl. Ki hái tâng tangái nâi la machớng ki tê. Yiang ayooq hái. Khân hái ma píh chu, hái ngin lôih loah cớp Yiang, ki Yiang sẽ la phục hồi loah hái, Yiang yỗn hái têq cỡt loah la manoaq con acái Yiang, ma manoaq cũai ỡt tâng talang atĩ Yiang. Hái cỡt con acái Yiang, hái bữn Yiang rabán hái, hái bữn Yiang nhêng salĩq hái. Ki lứq samoât la hái sẽ bữn ŏ́c ien khễ. Ki ngkíq ŏ́c muoi tâng poang tarưp nâi hái rien: ien khễ tâng pưn cutễq nâi, ki la bo hái cỡt con acái Yiang. Moâm ki ễn ŏ́c bar hái rien tâng poang tarưp nâi: ien khễ. Hái yoc ễ bữn ŏ́c ien khễ, ki la bo hái racláh tễ ŏ́c canám, bo hái racláh tễ ŏ́c canám. Điều thứ hai chúng ta học trong buổi sáng hôm nay, chúng ta được bình an khi nào? Bình an khi chúng ta được giải phóng khỏi sự tối tăm. Bình an khi chúng ta được giải phóng khỏi sự tối tăm. Ki bo cũai hái bữn lôih, ki hái hữm bo cũai hái bữn lôih, ki hái tỡ bữn têq ỡt noâng tâng ŏ́c poang Yiang. Ví dụ nơ, ví dụ ễn cứq pai ki ŏ́c poang cớp ŏ́c canám la tỡ têq carchoc muoi parnơi. Hái la cũai lôih, ki hái tỡ têq ỡt noâng tâng ŏ́c poang Yiang. Cụ thể lứq la nơ, hái hữm bo Adam cớp Eva bữn lôih, cantroi yơng tễ alới, bắt đầu ŏ́c poang tráh tễ Yiang pứt chíq tễ alới. Bo alới bữn lôih, ki ŏ́c poang tráh tễ Yiang cỡt pứt chíq tễ alới. Hái hữm ntốq nâi tễ ŏ́c ma parnai Yiang đã tatang loah tễ ŏ́c poang tráh nâi pứt chíq tễ alới. Cỗ ki nghĩa la Yiang yoc ễ atỡng yỗn hái dáng la cũai hái sapĩl tâng ŏ́c lôih, ki cỡt hái tamoong tâng ŏ́c canám páiq. Hái tamoong tâng ŏ́c canám. Ŏ́c canám hái tamoong ki la nơ, tam la moat hái hữm, tỡ cỡn pai hái cỡt sũt tâng moat hái nâi. Moat hái vẫn hữm. Ki ma cứq pai hái tamoong tâng ŏ́c canám nâi la nơ, hái tỡ bữn hữm Yiang, hái tỡ têq ramóh Yiang. Hái pỡq ma hái tỡ dáng rana léq rana léq. Hái pỡq tâng ŏ́c canám, hái pỡq mứt mơ, hái tỡ dáng rana léq rana léq. Hái pỡq sâng tâng ŏ́c canám ki. Ki la cứq pai sũt. Hái sũt nâi la hái sũt tâng phần raviei hái, hái sũt tâng phần raviei. Hái tamoong ma hái tỡ bữn dáng rana léq rana léq. Hái tỡ bữn dáng noâng rana dŏq hái píh chu chu Yiang. Hái khoiq tamoong tâng ŏ́c canám ariang ki. Ki ma sa-ỡn Yiang la Yiang Yê-su khoiq sễng tâng cốc cutễq nâi. Yiang Yê-su sễng tâng cốc cutễq nâi, án dững ŏ́c ntrớu? Án dững ŏ́c ntrớu? Parnai Yiang ỡt tâng la saráq Yang nâi, atỡng hái raloaih lứq, pai la tễ dâu lứq bữn parnai Yiang. Parnai Yiang nâi la Yiang Sursĩ. Moâm ki ễn la Yiang, nghĩa là Ngôi Lời, parnai Yiang nâi la khoiq toâq tâng cốc cutễq nâi. Tâng Yiang bữn ŏ́c poang, tâng rana 4, hái nhêng Yang pún 1 rana 4. Tâng Yiang Yê-su bữn ŏ́c poang, cớp la ŏ́c poang tễ Yiang Yê-su khoiq aclaq tâng ntốq canám. Ŏ́c poang tễ Yiang Yê-su khoiq aclaq tâng ntốq canám. Moâm ki ễn hái nhêng tâng rana 9, Yang pún 1 rana 9. Ki parnai Yiang pai la ŏ́c poang nâi la ŏ́c poang pĩeiq lứq, bo toâq tâng cốc cutễq nâi ki aclaq yỗn dũ náq cũai. Aclaq yỗn dũ náq cũai. Ki hữm tễ nhũang, hái la manoaq cũai, hái pai la sũt tâng phần raviei, hái tamoong tâng ŏ́c canám, hái tỡ têq hữm Yiang. Ki ma nhơ Yiang Yê-su sễng tâng cốc cutễq nâi, An dững ŏ́c poang, ha. An dững ŏ́c poang dŏq aclaq yỗn hái têq hữm rana. An dững ŏ́c poang dŏq aclaq yỗn hái têq hữm rana, ha. Ki khân hái nhêng loah, ki nŏ́q hái hữm manoaq cũai ma tamoong tâng ŏ́c canám. Ŏ́c alới cần lứq la nŏ́q? Ŏ́c alới cần lứq la nŏ́q? Ŏ́c alới cần lứq la ŏ́c poang. Ŏ́c poang, ŏ́c alới cần lứq. Sanua nâi sacâm pai bữn manoaq cũai sũt, ha. Hái ramóh manoaq cũai sũt. Khân hái blớh alới, ha: Ŏ́c ntrớu mới ễ bữn nhất sanua nâi? Ki chắc chắn la alới sẽ pai: Cứq yoc ễ hữm loah. Manoaq cũai sũt ki, ha, manoaq cũai sũt ki, hái lứq pai hái yỗn alới quần áo o, ha, hái yỗn alới quần áo o cỡ léq, tỡ la hái yỗn alới yễng, hái yỗn alới práq cỡ léq, la alới tỡ bữn bũi pahỡm hỡn tễ hái yỗn alới ŏ́c poang. Ví dụ alới sớp quần áo ki la alới tỡ têq hữm, ha, quần áo ki la riang nŏ́q. Hái yỗn alới tiền práq la alới tỡ têq doc, dáng tờ nâi, dáng tờ sếq ngin, sếq ngin, ha. Cũng kíq tê hái, hái tamoong tâng cốc cutễq nâi. Hái ỡt tâng ŏ́c canám, ki ŏ́c ma cũai hái cần lứq ki la muoi ŏ́c poang dŏq aclaq yỗn hái, ha. Ki ma ngkíq Yiang Yê-su hữm cũai hái cần ŏ́c ki. Ki Yiang khoiq toâq tâng cốc cutễq nâi, parnai Yiang pai la Yiang dững ŏ́c poang yỗn hái, ha. Yiang dững ŏ́c poang. Yiang dững ŏ́c poang. Ŏ́c nâi ki chính Yiang Yê-su khoiq an làm chứng bữm yỗn an. An pai bữm tễ ŏ́c nâi. Khân hái nhêng tâng loah saráq Yang pún 12 rana 4. Hái nhêng tâng saráq Yang pún 12 rana 4. Yiang Yê-su pai neq: Cứq la ŏ́c poang yỗn cốc cutễq nâi. Chính Yiang Yê-su an ngin an la ŏ́c poang, ha. An ngin an la ŏ́c poang. Cứq la ŏ́c poang yỗn cốc cutễq nâi. Cứq la ŏ́c poang yỗn cốc cutễq nâi. Ngkíq ki hái cóq táq nŏ́q dŏq hái roap ŏ́c poang nâi, ha? Hái tỡ têq pai: Ơ, cứq nâi cứq moat sũt, cứq yũah bữn lứq ŏ́c poang, cứq yũah bữn lứq ŏ́c poang. Khân hái pai ngkíq, ha, tỡ têq. Ki ma hái yoc ễ bữn ŏ́c poang, ki hái la cóq hái roap ŏ́c poang ki, ha. Hái roap ŏ́c poang ki, ki nŏ́q hái bữn. Samoât riang hái nhêng loah ễn, ha, tâng cũng Yang pún 12 rana 4 tê. Ki Yiang Yê-su pai ễn loah ngkíq: Cũai aléq ca sa-âm cứq, cũai ki tỡ bữn ỡt noâng tâng ŏ́c canám. Parnai Yiang pai la: Cứq la ŏ́c poang tâng cutễq nâi. Cũai aléq ca sa-âm cứq, cũai ki tỡ bữn ỡt noâng tâng ŏ́c canám. Ki nŏ́q hái hữm, Yiang tễng, ha, Yiang tễng bữn ŏ́c poang cớp ŏ́c canám. Bữn tỡ bữn bo léq hái hữm ŏ́c poang an ỡt parnơi cớp ŏ́c canám? Lứq la tỡ bữn bữn, ha. Ŏ́c poang la tỡ têq ỡt parnơi tâng ŏ́c canám. Bữn ŏ́c poang ki ŏ́c canám cóq pỡq yơng. Ma bữn ŏ́c canám ki ŏ́c poang, ha, la tỡ têq mut. Ki nâi la muoi ŏ́c ma hái hữm raloaih lứq. Ki Yiang Yê-su khoiq atỡng hái, an Yiang Yê-su chính la ŏ́c poang. Ma khân hái ma sa-âm Yiang, hái ỡt tâng Yiang, ki chắc chắn la hái sẽ tỡ bữn ỡt tâng ŏ́c canám, ha. Ví dụ ŏ́c poang cớp ŏ́c canám la an tỡ bữn ỡt muoi parnơi, ma an lứq ỡt miar. Yiang Yê-su khoiq toâq tâng cốc cutễq nâi, ha, an atỡng hái raloaih lứq. Cớp la nhơ tễ la Yiang Yê-su dững ŏ́c poang ki, ma parnai Yiang ỡt tâng loah saráq Ê-sai pún 9 rana 1. Nhơ tễ ŏ́c poang ki ma máh cũai ca tayáh tâng ntốq canám, bữn hữm ŏ́c poang claq lứq. Cớp cũai ca ỡt tâng ntốq cuchĩt, bữn hữm poang claq chu alới. Bữn ŏ́c poang claq chu alới. Tâng Ê-sai pún 9 rana 1. Nhơ tễ la Yiang Yê-su, nhơ tễ ŏ́c poang tễ Yiang Yê-su, ma máh cũai ca ỡt tâng ntốq canám, máh cũai ca ỡt tâng ntốq canám la khoiq hữm chơ ŏ́c poang, ha. Cớp ŏ́c poang ki la muoi ŏ́c poang yỗn nheq tữh cũai. Chơ cũai aléq ca puai Yiang, ha, cũai aléq ca puai Yiang ki lứq tỡ bữn ỡt noâng tâng ŏ́c canám, ma lứq bữn ŏ́c poang. Ma chơ hái bữn ŏ́c poang nâi, ki hái nhêng loah tâng saráq Yiang tâng Yang pún 8 rana 12. Yiang Yê-su pai sĩa. Chơ hái khoiq bữn ŏ́c poang, ki hái cũng bữn dếh ŏ́c tamoong hỡ. Hái bữn dếh ŏ́c tamoong hỡ, ha. Hái bữn ŏ́c tamoong nâi ki la ŏ́c tamoong tâng phần raviei hái. Hái bữn ŏ́c tamoong tâng phần raviei. Tâng ki hái khễn cớp sa-ỡn Yiang, ha. Sa-ỡn Yiang Sursĩ hái la Yiang Sursĩ bữn ŏ́c ayooq. Muoi pro toâq la catữ hái táq Tết, hái ỡn Con Yiang sễng sễt. Ki la muoi pro o dŏq hái chanchớm loah tễ ŏ́c ayooq Yiang. Hái chanchớm loah tễ dỡi tamoong hái. Moâm ki hái chanchớm loah tễ ŏ́c ayooq Yiang. Pang ki Yiang Yê-su khoiq toâq tâng cốc cutễq nâi ha. Yiang dững yỗn hái ŏ́c poang, dŏq hái têq la vớt tễ ŏ́c canám. Ma chơ manoaq cũai ma loŏh tễ ŏ́c canám, vớt tễ ŏ́c canám, ki cũai ki nŏ́q hái hữm lứq la bữn ŏ́c ien khễ ha. Bo hái ỡt tâng ŏ́c canám ki nŏ́q, hái tỡ bữn hữm pưn ayững hái bữn máh ŏ́c cusân. Hái tỡ bữn hữm mpễr hái bữn máh ŏ́c rabai tỡ la rêu. Hái tỡ bữn hữm la tâng ayững hái, pưn ayững hái bữn tao prúng ha. Hái ỡt tabong hái tỡ bữn hữm ha. Ma chơ hái tỡ bữn hữm ki, hái pỡq ki nŏ́q, hái pỡq mahỗi la hái santar. Nơ rong chốc hái santar ha. Parnai Brũ hái pai nŏ́q, poang ki nŏ́q sla clứ, ma tabữ ki nŏ́q la cong pláng ki ha. Ki la tâng mứt cũai hái. Ki poang tarưp ki nŏ́q hái hữm chơ bữn ŏ́c poang, ki mứt hái o tớp ha. Chơ ŏ́c poang la chu léq hái pỡq la khân hái pỡq, hái clŏ́q, hái ien khễ, hái sâng bũi yuaq hái hữm pưn ayững hái la hái hữm. Khân hái hữm cusân ki têq hái viaq. Hái hữm prúng la hái viaq ha. Hái hữm sarlia ki hái tỡ bữn mut chóq. Ki ma hái ma tamoong tâng ŏ́c canám ki nŏ́q hái hữm mứt hái nŏ́q cong pláng, parnai Brũ hái pai ha. La hái pỡq muoi chốc la hái samic mứt túp, hái croŏq, hái ngcŏh. Hái sâng muoi chốc nơr, ki aho ha. Aho racháu sâng nơr sâng. Yứt túp mứt ha. Croŏq túp, ơiq, dáng cỡt ntrớu máh nâi. Hái canám la hái tỡ bữn bữn ŏ́c poang. Ki hái tamoong tâng ŏ́c lôih la machớng ki tê ha. Hái tamoong tâng ŏ́c canám. Hái tamoong tâng ŏ́c canám nŏ́q têq hái bữn ŏ́c ien khễ nŏ́q ha. Muoi chốc nơr hái santar, hái croŏq, hái ngcŏh. Ki ma toâq ŏ́c poang toâq, ki Yiang yỗn hái bữn ŏ́c ien khễ. Hái sâng ien khễ, yuaq hái dáng ha, hái bữn ŏ́c poang tễ Yiang. Ki la mục đích ma Yiang đã toâq tâng cốc cutễq nâi. Yiang yỗn hái bữn ŏ́c ien khễ tễ Yiang. Ki pang ki tâng tangái nâi ha, hái dũ náq hái tacu nâi, hái sa-ỡn Yiang, yuaq Yiang la khoiq dững yỗn hái ŏ́c poang tễ Yiang. Yiang yỗn hái bữn ŏ́c ien khễ ha, Yiang yỗn hái bữn ŏ́c ien khễ. Chơ parnai Yiang dŏq hái la nŏ́q? Hái toâq tangái nâi, hái sa-âm Yiang, hái la cỡt con acái Yiang, la con ŏ́c poang ha. Hái toâq tangái nâi, hái la con acái Yiang. Hái tỡ cỡt noâng con acái ŏ́c canám. Hái tỡ bữn tamoong noâng tâng ŏ́c canám, ma hái la tamoong tâng ŏ́c poang. Ki khân hái ma tamoong tâng ŏ́c poang, hái la con ŏ́c poang, ki hái cóq táq nŏ́q ha? Hái cóq táq nŏ́q? Parnai Yiang đã atỡng hái ha. Chơ hái la khoiq con ŏ́c poang chơ, hái cỡt con acái Yiang chơ, ki hái cóq tayáh pỡq tâng ŏ́c poang. Hái cỡt con ŏ́c poang, ki hái cóq tayáh pỡq tâng ŏ́c poang. Parnai Yiang tâng Tê-sa-lô-ni-ca 1, pún 5 rana 6. Tê-sa-lô-ni-ca 1, pún 5 rana 6. Parnai Yiang pai tâng ntốq nâi: Ngkíq hái chỗi táq noâng riang alới ca tỡ bữn sa-âm. Alới ki samoât cũai bếq níc. Ma hái cóq ỡt trỗl, cớp cóq hái dáng rabán o tỗ hái bữm. Parnai Yiang pai tâng Tê-sa-lô-ni-ca 1, pún 5 rana 6. Lơ lứq ha. Ngkíq hái tangái nâi, hái chỗi tamoong noâng riang cũai tâng dỡi nâi. Riang cũai tâng dỡi nâi nŏ́q, alới tamoong tâng ŏ́c canám, samoât alới tamoong tâng sadâu. Ma sadâu ki cũai hái nâi ha, noau bếq noau clớc. Chơ sadâu ki noau bếq noau clớc. Ŏ́c nâi ễ pai bếq clớc, tỡ cỡn pai sadâu hái chỗi bếq, tỡ cỡn. Ki ma ễ pai nâi, nâi la noau bếq clớc, la noau bếq clớc tâng phân raviei. Nghĩa là phân raviei alới la tỡ bữn dáng Yiang ha. Bếq clớc tâng phân raviei. Ki la ŏ́c ma bếq clớc tâng ntốq nâi. Ma hái la con acái Yiang. Hái tamoong tâng ŏ́c poang, ki hái cóq tamoong samoât riang tangái ha. Tangái, hái tamoong tâng tangái, ki nŏ́q hái táq pỡq. Hái tamoong tangái ha. Tỡ bữn án tangái ma táq sadâu, bếq níc ha, bếq níc, ki án bữn saro ma tỡ bữn? Tỡ bữn têq án cỡt dống sarái khân ma tangái ma ỡt bếq níc. Ki hái la machớng tê tangái nâi. Hái la khoiq cỡt con acái Yiang chơ. Hái la con ŏ́c poang. Ki hái la cóq tayáh tâng ŏ́c poang. Hái cóq pỡq tâng tangái. Hái cóq tamỡ. Hái chỗi bếq clơc. Ŏ́c sa-âm hái cóq tamỡ. Ŏ́c sa-âm hái cóq yuor tayứng loah. Toâq hái tayáh pỡq tâng ŏ́c poang, hái tông hái táq ranáq Yiang, táq la tun nâi, hái bữn cóng yáng moat Yiang. Hái la khoiq tamoong tâng ŏ́c poang chơ. Ki hái cóq pỡq tâng ŏ́c poang. Hái chỗi bếq clơc nŏ́q cũai tâng dỡi nâi. Ma hái tayáh pỡq tâng rana Yiang. Moâm ki ễn la, hái nhêng sĩa tâng cũng tâng Tesalonica sĩa. Tâng Tesalonica 1, pún 5 rana 22. Cớp la, máh ŏ́c ntrớu ca samoât riang ŏ́c lôih, ki hái cóq viaq. Cứq ruaih tâng parnai Yuan ki án raloaih hỡn ha. Bất cứ việc tựa như điều ác, chúng ta phải tránh đi. Chúng ta đã được Chúa Giêsu cứu. Chúa Giêsu đã đem đến ánh sáng cho chúng ta, để chúng ta ngày hôm nay từ con của sự tối tăm trở thành con của sự sáng láng. Thì chúng ta phải bước đi trong sự sáng, bước đi trong sự sáng. Chớ ngủ như những người ở trong thế gian. Những người ở trong thế gian người ta ở trong sự tối tăm thì người ta ngủ mê, người ta không biết điều gì hết. Nhưng chúng ta là con cái của Chúa, con cái của sự sáng láng, thì chúng ta phải sống như ban ngày. Chúng ta phải làm việc, chúng ta phải cố gắng để hầu việc Chúa, để giữ đức tin mà hầu việc Chúa. Xong rồi, bất cứ việc gì tựa như điều ác thì chúng ta cũng phải tránh đi. Tâng Tesalonica 1, pún 5 rana 22. Ĩn pai la muoi chút sâng, muoi ramứh ntrớu muoi chút sâng ma án tớt toâq cớp ŏ́c lôih. Ĩn pai la án tớt muoi chút sâng. Muoi satêc sâng án tớt tâng ŏ́c lôih, la hái cũng cóq viaq. Parnai Yuan pai tâng ntốq nâi, cứq sâng hái lứq tựa ha. Bất cứ việc gì tựa như điều ác. Máh ŏ́c ntrớu ca đeo pai la án, hái chanchớm đeo pai la ĩn ŏ́c lôih sâng. Hái táq muoi ramứh ntrớu ma mứt hái, hái tỡ bữn sâng ien khễ. Hái táq muoi ramứh ntrớu ma hái sâng đeo pai ŏ́c nâi ŏ́c lôih sâng, hái cóq viaq tơ. Hái cóq viaq tơ. Ki nŏ́q hái lứq samoât hái têq tamoong tâng la con ŏ́c poang. Moâm ki ễn ŏ́c hái tamoong tâng con ŏ́c poang, ki la hái tamoong riang nŏ́q? Hái nhêng tâng saráq Yang pún 2 rana 9. Hái nhêng tâng saráq Yang 1 ha, Yang 1, xin lỗi ha. Hái nhêng tâng saráq Yang 1 pún 2 rana 9. Yang 1 pún 2 rana 9, parnai Yiang pai: Cũai aléq pai án ỡt tâng ntốq poang, ma án kêt máh sễm ai án, lứq samoât cũai ki noâng ỡt tâng ntốq canám. Saráq Yang 1 pún 2 rana 9, parnai Yiang atỡng hái la: Cũai aléq ca pai án ỡt tâng ntốq poang, ma án noâng kêt sễm ai án, ki có nghĩa là án noâng tamoong tâng ŏ́c canám. Ki păng ki tâng tangái nâi ha, hái la con acái Yiang. Yiang chóq hái tamoong tâng vil viang clang dỡi nâi. Hái dốq ca parnai Brũ hái pai nneq ha: Lieih hái ha. Lieih cớp canễng ỡt muoi bỗq ma noâng bữn tữ carcáp. Canễng tữ carcáp lieih. Ki hái tamoong tâng vil viang clang dỡi hái, tỡ la tâng tỗp sa-âm hái, tâng tỗp sa-âm hái tamoong. Ki miar tỗ chác án nâi án ki, miar dống miar sũ, tỡ la miar vil ha. Tâng tỗp sa-âm hái miar vil ha. Ki chắc chắn hái ỡt parnơi, hái táq ranáq parnơi. Ki hái cũng tỡ têq hái tránh tễ la ŏ́c ma hái la manoaq tỡ bữn bũi cớp manoaq. Hái tỡ têq viaq tễ ŏ́c ki ha. Đương nhiên, vì hái la aléq la cũai nheq, aléq ki la bữn nheq tâng sác sâiq, tâng ŏ́c lôih. Hái tỡ têq viaq tễ la hái manoaq la hái, pai la hái ramóh parnai ha, manoaq hái sĩt mứt parnơi, hái tỡ têq viaq tễ ŏ́c ki. Ki ma hái la manoaq cũai sa-âm Yiang chơ. Hái tamoong tâng la ŏ́c poang. Ki hái tam la bữn ŏ́c riang ki, hái tỡ têq viaq ha, hái bữn. Ki ma hái con acái Yiang, ki hái cóq dáng cách hái giải quyết. Hái giải quyết ki la nŏ́q? Hái nhơ ŏ́c ayooq Yiang ma manoaq acláh lôih manoaq. Nhơ ŏ́c ayooq Yiang ma hái manoaq táh lôih yỗn manoaq. Lứq pai án ki la lôih chóq hái, la hái cũng nhơ tâng ŏ́c ayooq Yiang ma hái manoaq acláh lôih yỗn manoaq. Ví dụ hái la con ŏ́c poang, ma hái noâng rakêt sễm ai hái. Sễm ai la nŏ́q? La cũai ỡt mpễr hái. Hái noâng rakêt, tỡ la hái noâng ra-ũan, hái noâng dŏq ŏ́c chóq, hái dŏq dŏq, bo léq hái ễ pang yỗn hái ha. Hái yoc hái táq tỡ o chóq hái, hái cróq toâq prơ dŏq hái ễ táq tỡ o loah chóq yớu. Ki khân ki, ki hái la tỡ yũah tayáh tâng ŏ́c poang. Ma hái tễ tangái nâi, tỡ bữn ống tâng tỗp sa-âm sâng, ki ma kể cả cũai tâng dỡi nâi, vẫn bữn noau táq tỡ o chóq hái. Ki ma hái la con ŏ́c poang. Hái yoc ễ apáh yỗn noau hữm hái la tayáh tâng ŏ́c poang. Ki hái cũng dững o loah chóq yớu hái. Nhứt la cũai tâng vil, hái dững o loah chóq alới. Alới táq hái nŏ́q thôi, alới tamoong cớp hái tỡ o nŏ́q la thôi. Hái chĩuq. Hái chĩuq, chơ hái ma ratoi. Hái ma dững ŏ́c ratoi cớp yớu bai cai pơn hái. Ngkíq tớp la muoi tếc hái apáh la hái tayáh tâng ŏ́c poang. Cớp khân hái riap hái táq ŏ́c ki, ki lứq samoât la hái lứq cỡt la con acái ŏ́c poang. Ki pán ki tễ láih parnai Yiang tâng poang tarưp nâi, cứq yoc rien cớp dũ náq hái tễ la ŏ́c ien khễ. Ŏ́c ien khễ ma Yiang atoâq pỡ mông hái. Ŏ́c ien khễ ma Yiang atoâq tâng pong nâi. Ŏ́c muoi, ki la Yiang yỗn. Bo hái yoc ễ bữn ŏ́c ien khễ, ki la ŏ́c muoi la bo hái cỡt con acái Yiang. Bo hái cỡt con acái Yiang. Moâm ki ŏ́c bar, hái yoc ễ bữn ŏ́c ien khễ ki, ki la bo hái tayáh tâng ŏ́c poang. Bo hái tayáh tâng ŏ́c poang, ki hái sẽ bữn ŏ́c ien khễ tễ Yiang. Ki pán ki, sễq Yiang tớp ti chuai yỗn dũ náq hái. Cua tễ láih parnai Yiang tâng poang tarưp nâi, sễq Yiang tớp ti chuai yỗn dũ náq hái. Yỗn hái sanua nâi, hái têq chanchớm loah. Sanua nâi, lứq chán hái la con acái Yiang ma? Ví dụ tam la hái khoiq ngin sa-âm Yiang. Ki ma bữn muoi baléq hái tỡ tamứng parnai Yiang, ki hái cỡt tỡ cỡn con acái. Ki ma sanua nâi, hái bữn muoi ŏ́c hái chanchớm loah, la hái tễ nhũang, hái tamứng chơ parnai Yiang, hái táq puai chơ parnai Yiang. Hái la con acái Yiang ma tỡ yũah? Moâm ki la Yiang khoiq rưoh hái, Yiang yỗn hái tayáh tâng ŏ́c poang. Ki hái khoiq pỡq tâng ŏ́c poang chơ ma tỡ yũah? Tỡ la hái noâng tamoong tâng ŏ́c canám? Hái noâng tutuoiq, hái noâng clô, hái noâng la, pai la pỡq ma táq nan sác. Hái táq nan sác. Ki ŏ́c ki tam la cũai tỡ bữn hữm, ki ma Yiang Sursĩ la Yiang hữm nheq. Yiang hữm tễ máh ŏ́c ki. Yiang hữm tâng mứt pahỡm hái chanchớm nŏ́q la Yiang dáng nheq. Ki pán ki cua tễ bai rien tâng poang tarưp nâi, sễq Yiang tớp ti chuai yỗn dũ náq hái. Nâi cũng la muoi prơ o dŏq hái chanchớm loah tễ la dỡi tamoong hái. Cũng hái chanchớm loah tễ ŏ́c poang ma Yiang khoiq achóh yỗn dũ náq hái. Sễq Yiang chuai yỗn dũ náq hái. Yiang khoiq achóh yỗn hái cỡt ŏ́c poang tâng cốc cutễq nâi. Yiang khoiq achóh yỗn hái cỡt ŏ́c poang tâng vil viang cruang dỡq hái. Ki hái cóq tamoong riang nŏ́q dŏq hái apáh ŏ́c poang Yiang. Samoât riang saráq Yiang tâng Mathia pún 5, rana 16. Nâi Yiang pai anhia la ŏ́c poang. Ki anhia cóq aclaq ŏ́c poang yỗn cũai tâng cốc cutễq nâi, dŏq noau hữm tễ máh ranáq o anhia táq, yỗn noau khễn Yiang Sursĩ. Ki pán ki sễq Yiang tớp ti chuai yỗn dũ náq hái. Táq nŏ́q yỗn hái têq tamoong rapĩeiq cớp la, pai la ramứh ma hái cleu. Hái cleu la ramứh con ŏ́c poang. Ki hái cóq tamoong tâng ŏ́c poang. Chơ ki hái dững ŏ́c poang tễ Yiang ki aclaq par sôm cũai tâng dỡi nâi, dŏq noau têq ramóh tê ŏ́c poang Yiang. Chơ noau cũng bữn tê ŏ́c ien khễ tâng cốc cutễq nâi. Ki pán ki sễq nheq parnai, chu loah ăn ca sôm.